Leewa Frint, ons vondoagsche Varsch kjemt ut Hebräa 3 Varsch 15. Dit es een sea wichtja Varsch fa vondoag. Jrods fa vondoag en dise Doag, wua de Menschen soo enne Diestanis läwen. Dee sajcht, soo aus jesajcht es, vondoag, wan jie siene Stemm hieren, dan vehoat june Hoaten nich, soo aus dan, aus see mie vesochten. Sajcht, wan du vondoag am siene Stemm hieescht, dan moak die nich lenja hoat. Hool dien Hoat nich lenja too. Wan du dän siene Stemm roopen hieescht, dan moak die op. Lot die wäakjen, lot die trajchtmodlen von däm Harn, soo aus dee die han well. Wiels wan du die vehoaten woascht, wan du siene Stemm hieescht, doa kaun een Dach komen, daut de Stemm die nuscht mea woat sajen. Wan du opp eemol stoawen woascht, onen daut du dän siene Stemm hast aunjenomen, dan es daut verbie. Daut es soon scheena Tekst. Vondoag, wan jie siene Stemm hieren, wan jie Gott siene Stemm vondoag roopen hieren, wiels jieda Mensch hieet Gott siene Stemm roopen. Leewa Frint, wan du Gott siene Stemm roopen hieescht, moak die nich hoat, hool die nich too. Lot die von dän Harn leiden. Lot die von däm Harn räden. Horch, waut de Har sajcht. Horch, waut Gott to die sajen well. Vestock dien Hoat nich, wan de Har to die räden well. Dit es nich bloos aun Onjleewje jesajcht. Dit es aun Christen jesajcht. Vondoag, wan de Har die waut sajen well, moak dien Hoat nich hoat. Daut es fa mie jesajcht un daut es fa die jesajcht. Wäa emma dit hieet, daut es fa aulem jesajcht. Vondoag, wan jie dän Har siene Stemm hieren, vestock dien Hoat nich. Moak daut nich too. Lot die vom Harn sajen, waut hee die sajen well. Mucht de Har to ons räden. Mucht wie daut aunnämen, wan hee to ons rät. Mucht wie ons nich hoat moaken. Wiels de Har well to ons räden un dee well daut, daut wie daut aunnämen. Ekj wensch junt aulem eene jesäajende Wäakj un met een Toohorchen, waut de Har woat sajen well. Amen.